بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علامات صيغ الماضي. علامات صيغ الماضي. Mazi siga ókkolor alamat ókkol. Mazi siga ókkolor alamat ókkol. Mazi maze hon siga asé? Soddo siga, mazi soddo siga na? Siga soddo wa. Soddo wa siga, soddo wa alamat. Soddo wa siga? Soddo wa alamat. Soddo wa alamat. علامة الفعل الأول. علامة الفعل الأول. Foila feélor alamat óilde. Foila feélor alamat óilde. كون آخره مفتوحا. كون آخره مفتوحا. Ibar ahérottú zobor on. Ibar ahérottú zobor on. فعل. فعل. Ahérottú zobor na? Zobor. علامة الفعل الثاني. علامة الفعل الثاني. لحوق الألف بعد اللام. لحوق الألف بعد اللام. Lam kolima, dusra feélor alamat óilde. Dusra feélor alamat óilde. Lam kolima baade uggwá alif lahek on. Lam kolima baade uggwá alif lahek on. فعلا. فعلا. Lam kolima baade alif ói ene asé né? Asé. Tóile iba dusra feélor alamat. Dusra feélor. Dusra feélor. علامة الفعل الثالث. علامة الفعل الثالث. Tin nombor feélor alamat óilde. Tin nombor feélor alamat. لحوق الواو الساكنة بعد اللام. لحوق الثالث. لحوق الواو. لحوق الواو. الساكنة بعد اللام. الساكنة بعد اللام. Waw sakina lahek on lam kolima baade. Waw sakina lahek on lam kolima baade. Sakina lahek on waw lam kolima baade. فعلوا. Lam kolima lu. Oye, wala wa, wa sakin ne? Oye. علامة الفعل الرابع لحوق التاء الساكنة بعدها. علامة الفعل. علامة الفعل الرابع. علامة الفعل الرابع. علامة الفعل الرابع. Sair nombor feélor alamat óilde. Sair nombor feélor alamat óilde. لحوق التاء الساكنة بعد اللام. لحوق التاء، تاء. بعدها mani بعد اللام, mane? Taye sakina lahek on lam kolima baade. Taye sakina lahek on. فعلت. فعلت. Lam kolima baade ta sakina ne? Aye. علامة الفعل الخامس لحوق التاء والألف بعدها. علامة الفعل الخامس. الخامس. لحوق التاء والألف بعدها. التاء بعدها. Fañs nombor feélor alamat óilde. Fañs nombor feélor alamat óilde. Ta de alif ayon. Ta de alif. Lam kolima baade. Ta alif de ta, mane فعلتا. علامة الفعل السادس لحوق نون النساء بعدها. علامة الفعل السادس. Só nombor feélor alamat óilde. Só nombor feélor alamat óilde. Nune nisa ayon lam kolima baade. Nune nisa ayon. Nisa mane maiyafuwa. Maiyafuwa. Nun mane nun, maiyafuwa nun. Mane maiyafuwa, ede nune nisa ode duwa nun ore. Nunai niswa, o golle jama mane ase gayab, agun jama mane ase. فعلن de, فعلتن. I hono zagat lari no fare. Mudarat no fore. Te hono ekkan zagar maze in aiye. Mamur to in aiye. In dore, in mobniyat to. Mobni mane din no lore. Tóile mobniyat to bútore nune niswa asé. Tóile ere hoó de nune niswa, nune nisa hon na hon hoó de tóile ba, ya, só hon na. فعلن. علامة المخاطبين الثلاثة لحوق تاء وتما وتم بعدها. علامة المخاطبين الثلاثة. الثلاثة. لحوق. لحوق. تاء وتما وتم بعدها. تاء وتما وتم بعدها. Tóile muhátib mane óile házer. Muhátib. Házer ókkolor alamat óile mane hála házer ókkol. Házer, wáhid, tasniya jama nai. Tóile muhátibin mane óile muzakkare házer. Muzakkare házer óile muzakkare házer, tasniya muzakkare jama nai. Tinor alamat óile, tinor feilor alamat óile ta, tuma, tumun. Lam kuni mane ki hon? Ta, tuma. Mesal, faalta, faaltuma, faaltum. Jane? Oke. علامة المخاطبات الثلاثة لحوق تي وتما وتن بعدها. علامة. علامة. المخاطبات. علامة المخاطبات. الثلاثة. الثلاثة. لحوق تي وتما وتن بعدها. Mane muannase házer ar tinor sigar alamat óile. Muannese házir or tin no sigar alamot óilde. Muannese házir tin no sigar alamot óilde. Tin no mane wahid, tin no mane. Ti, tuma, tunna, on, lam kalima baade. Lam kalima baade mane lam kalima baade. Ti, tuma, tunna, on. Ti wahid muzakar muannese házir, tuma tasniya muannese házir, tunna jamak muannese házir. Misal, faalti, faaltuma, faaltunna. علامة الواحد المتكلم لحوق تو بعدها. علامة. واحد المتكلم. علامة الواحد المتكلم. لحوق تو بعدها. لحوق تو بعدها. Wahid mutakallim or alamot óilde. Wahid mutakallim or alamot óilde. Alamot óilde. Tu on. Misal, faaltu. Faaltu. علامة الجمع المتكلم لحوق نا بعدها. علامة الجمع. متكلم. متكلم. لحوق نا بعدها. لحوق نا بعدها. Jamak mutakallim or sigar alamot óilde. فعلنا. Óilde na on. Na. Misal, فعلنا. Buzí faijjó né? Ói, ói, gua. Tuñí siyar, faala, faala, faala maze, gua, asé na, taóile fúno. Faala maze zobor, faala maze alamot ki? Alif aiyé. Alif aiyé. Faalu maze wa sakin. Wa sakin. Faalat maze ta sakin. Ta sakin. Faalata maze ta, ta. Ta. Faalna maze nun. Nun. Mane faal di, faalta maze ta. Faaltuma maze tuma. Faaltum maze tum. Faalti maze ti. Faaltuma maze tuma. Faaltunna maze tunna. Faaltu maze tu. Faalna maze? Na. Na. Tóile, alamot óilde zobor on, tarfore alif on, tarfore wa sakin on, tarfore ta sakin on, tarfore ta alif, tarfore ta on, ta, tarfore na, nun, nun on. Tarfore ta, tuma, tum, ti, tuma, tunna, tu, na. Iín óilde alamot ókkol. Tóile tuñí buzí faijjó né bála gorí? Inshallah, tuñí faribá to? Tóile faribá to, bála ói zai. Mane, تصريف الفعل الماضي. تصريف. المطلق. تصريف. تصريف الماضي. Háile hoijjó né? Mane, gorí kiyólla maro? Háile hoijjó de ki hoijjó? تصريف الماضي المطلق معلوما. تصريف الماضي المطلق معلوما. E, ki goró? Icca sá na, icca sá na. Dekó. تصريف الفعل الماضي المطلق الثلاثي معلوما. Hó. تصريف الماضي المطلق الثلاثي معلوما. فعل، فعل، فعل. تصريف الفعل الماضي المطلق الثلاثي معلوما. فعل، فعلا، فعلوا، فعلت، فعلتا، فعلن، فعلت، فعلتما، فعلتم، فعلت، فعلتما، فعلتن، فعلنا. Halla saba kiba no hoite, no maron de. Onni le beguf koi. Oi, di. Edi, edi, ma, halla hoitis to. Hoitis na. Abe, tu mari dibo. Esi ma, buzule gaya. Ya, koi. تصريف الفعل الماضي المطلق. مطلق. رباعي معلوم. رباعي. Aro, askara. Askara, askara, askara.